Деле тхо дехарца хьоьга доӀа висар до оха, хьоьга шафаӀат дарца хьоьга доӀа висар до оха, хьоьга дахка юха тхан ницкъ хилийтар, аьтту хилийтар, могашалла хилийтар. Я РасулаллахӀ, Делан Элча, ахь дӀатесча, товжийла яц тхан. Хьай Делан Элча, тхуна шафаӀат делахь. Делан Элча, хьо дукха веза тхуна. Хьай Делан Элча, тхо гӀийла ду хьуна, тхо миска ду хьуна. Тхо хьан умматах хила гӀерташ къахьоьгуш ду хьуна. Тхан надарна, тхан гӀийланна, тхан мисканна, тхан Ӏасанна ца хьожуш, хьоьга доӀа висар до оха, хьай Делан Элча, тхо диц ца дар, тхо Ӏалашдар Деле дехар, тхуна шафаӀат дар Деле дехар, тхо хьайца цхьаьна ялсаманин чохь цхьаьна тохар дехар, кхана догӀуш долчу къематдийнахь хьайн байракх кӀел цхьаьна тхо гулдар, хьайн Кавсар хьостанах малийна, тхуна Ӏуналла дарца хьоьга доӀа висар до оха, хьай Делан Элча. Делан Элча, Ӏер ду тхо, миска ду тхо, гӀийла ду тхо. Делан Элча, тхайна гечдар дехар хьоьга доӀа висар до оха. Къиношна гечдар доӀа висар до оха. Тхайн Ӏасанаш, надарнаш гечдар дехар хьоьга доӀа висар до оха. Хьай Делан Элча, тхан Ӏамал, Ӏибадат къобалдар доӀа висар до оха. Хьай Делан Элча, тхан са долучу дийнахь хьо тхуна накъост хилар хьоьга доӀа висар до оха. Хьай Делан Элча, кешнашкахь, лахьти чохь хьо тхан накъост хилар, тхан велица, воккхачу велица, хьо тхан накъост хилар хьоьга доӀа висар до оха, хьай Делан Элча. Хьай Делан Элча, хьо дукха веза тхуна. Делан Элча, хьоьца марзо ю тхан. Делан Элча, даим кхуза дахка нийят ду тхан. Хьай Делан Элча, даим хьо вийца шовкъ, марзо ю тхоьца. Хьай Делан Элча, даим кхуза дахка ойла ю тхан. Я АллахӀ, тхан нийяташ тӀехь, ойланаш тӀехь тхо совцор Деле тхо дехар хьоьга доӀа висар до оха, хьай Делан Элча. Бусалба дин бахьанехь аша хьегна долуш къинна, вай Абу-Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлийла шуна, амирул муъминин, бусалбачу нехан паччахь хилла волу ХаттӀаб кӀант Ӏумар, Дала диканца бекхам бойла шуна. Юха шуьга а доӀа висар до оха, Деле тхо дехарца, Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, шафаӀат де аьлла тхо дехарца, иштта тхан доӀанна жоп далар, тхан Ӏамал, Ӏибадат къобалдар Деле дехарца, шуьга а доӀа висар до оха. Ин ша АллахӀу Рахьман, тхан ницкъ кхочу барамехь шуна тӀекхача а, шуна зиярат де дахка а нийят ду тхан, Дала мукъ лахь. Ӏа дика йойла шу, марша Ӏойла шу. Дала къинхетам бойла вайх. Дала ялсаманин чохь цхьаьна тухийла вай. АлхьамдулиллахӀи Раббил Ӏаламин.